Bah, des gins, i n'sont pas fort raisonnables. I laiss'tent leu bête faire n'importe d'où. I garrottent leu vieux papier gras in plein milieu du trottoir. I laiss'tent querre les vieux sacs ed papier et ou in carton. Cass'tent les boutelles vides dins les indrots les pus fréquentés. Armarquez, et ch'est souvint ces artisans du j'm'en-foutisme qui râl'tent el plus fort à réclamer eune ville ben nette. Quand on veut del propreté, i faut d'abord comincer par n'avoir li-même. Dins l'bouque d'égout. J'me prom'nos l'aute jour sans presser, in faisant danser les vers dins m'tête. Dins l'ordre, ej tintos d'les caser pour vous bâtir eune historiette. Comme j'voulos canger d'côté, ej vos un chauffeur qui s'arrête, ej traverse l'passage clouté, et j'arrive ed l'aute bout d'eune traite. Là que j'dégriole tout d'un coup, et que j'm'artrouve el cul par terre, péteux, in m'tâtant tout partout, ej guette sur quo que j'venos d'querre. J'avos ripé comme un albran, in plein sur eune piau ed banane. J'ai murmuré in m'ardressant : « I faut avoir un bon dins l'crâne, ou ben faut ête badin ou fou pour laisser traîner su l'passage el piau d'un fruit dins l'roque comme tout, alors qu'on peut, qu'cha s'rot si sage, garrotter dins l'bouque d'égout, là, tout près d'nous. » Pus loin, j'armarque un container, sûrmint, que j'pinse d'un air candide, qu'ce maousse d'appareil i sert à y foute des boutelles vides. Curieux, ej lanche un œul autour, et horrifié, ej vos pêle-mêle éparpillés tout alintour des verres cassés, des culs d'boutelles. Et dire, eq cha s'rot pourtant simple, à l'intérieur ed laisser querre, in écolo obéissant, les verres pour qu'on les récupère. Ej râlos comme un vieux malot quand, sans déguerner des scarettes, ej vos un gars jeter ses mégots, ses vielles raclures ed cigarettes. Et j'me dis, faut ête badin ou fou pour incombrer ainsi l'passage. S'il in fait autant tout partout, es maison, dins l'saleté on nage, dire qu'i n'avot un bouque d'égout là tout près d'nous.